Ítara beggín onoré górot aiyóre endilla zai zulum ókkol gorí lutfat goijjé de né? Lutfat goijjé, tar fore añára to neeli aiccí, sai, añára beci dóra fora goijjé, dasa suar maijjé, aró añára sini duggo manúic accíl, ítara age añáre mockari goittó, íte hoó de ibáre baní lak, ibáre baní lak, ibáre hoó de añí hañga goijjum, hoói ibáre añí to foranor dos añí góttu neeli aiccí, górot tún aró añára to Alikine zulum goijjé, cúndor mikká maiyafua dekíle, Alikine bafmaré loi zai, loi zaiyóre, gola zuriyóre ekin aní, íba Alikine biya goijjé, Alikine biya goijjé, añára yíanottú, añára Bormar mazé añárattú beci sóo sompotti accíl, te añárar bafma ettú zai fán accíl, yíanolla Alikine zulum gorédde, añárar bafma Bangladecót accíl, añárare sorkare hotgana deci fatila, hanti fatila, uwain yían diyé, añárattú laitor mazé táka foré, toi haddán cóola tola uwain yían añárar beçain de, jiyar cisar ham gorí, ikká ham gorí endilla zuraiyé, enin logiyói, gór duare haddán zurai diyé. Enin logiyói, bang suri felaiyé. Onora zulum, endilla zulum gorédde yían bordac gorí no faríyore, onora endilla goríyore, boiyóre duniyar mazé mane bidi bidi hoódde né, duniyare zanaódde né? Fura duniyaittú bisar soódde né? Onora fura duniyaittú bisar soódde né, añár boine ziyán hoiyé? Hé? Hontarar bisar soódde onora? Hontarar bisar soódde onora? Onora Alikine ki goijjé dé? Onorare nelto no der, golto no der, etu goddor haçi bile, rep gorer, marer, dórer, zulum hassar beci iri onorattún. Etolla, etolla duniyare onora zanaódde né? Tóile añár uggwá mattú uggwá fusali dó, saide oma, on uçón sai, murubbi. Añár uggwá murubbiye ki hoitó saádde sóiya. Onora fura duniyai fúinno. Assalamu alaikum. Añí na fura. Ji, one ki hoitó saón de? Añí ki hoitó saón hoilé, añára Bormat beci zulum háiye Alikinor. Ji. Añárattú ar bordac óibo, aijja ókkol nuaiyé. Ji. Añára aiccí de kiyólla hoilé, Bormat era asóle kutu fálang aiyé. Ji. Añárar bacagar mazé añárare Alikine gunzaicé no der. Zi faile tani nizar, beça faile zai zorai der, utar fua faile haçi feler, utar fua mari, mari feler. Añára aijja bát no deki sogót 3 din ór. Ei to ki, onora zulum gorédde ki, hontara zulum gorédde hon fare? Alikin, Abdullah, Baccá Miyar fua, Kefaitullah, hítare dake der bole, giya wa, ki nam hoó de, Abdu Halima bole, mole Hacim ma, mole Rofikai, híine bol gorí gorí, ere añárare cúndor manúic di fele, beizzoti hín gore. Añára sogé bar no deki de aijja 3 din, 3 rait. Kiyá, tuáñra górot zai no faródde né ki? Añára górot zai no faródde. Kiyólla zai no faródde tuáñra górot? Alikine zulum gorédde lage, tólla zai no faródde. Alikine zulum bordac gorí no faródde, añára rasta. Onora bisar soódde né, onora duniyaittú? Hé? Sára duniyaittú bisar soódde. Musolman country zedún asé, edún beggúnottú onora bisar soódde né? Kiyór bisar soódde onora? Alikinor bisar soódde, Alikinor commander, leader, dóñr dóñr asé, ítarar bisar soódde. Onora nirzatón gorédde né? Hé, nirzatón gorér. Hé. Añára selfan gorór mazé tái no, ar raite óile utar górot táikkum, no, bolla hotá yum na, niyat no fela. Saide añára, onor obosta kena hoón sai. Añár uggwá asta galaicá fua, difaikor mazé fuain dóri sucin dehái zade. 8-10 zon Alikine dóri, añár fuare zen dóri mari faijje. Añára tarare bodda sóba aijja ókkol nuaiyé. Noóile añárare bic kebái furai dibo lo. Sóiya, sóiya, bazi ókkol, marar murubbi, ar uggwá mai, ar uggwá mai, ki hoitó sar, sóiya. Onor obosta ki ze? Añár fuare Alikine loi zai. Dalla falaiye, alla falaiye, olla falaiye, bokkún hontola haçi, giratira haçi. Alikine añár fuare dóngco gorí falaiye. Añí enne de Bormat táki, añár fuare dóngco gorí falaiye. Gura, gura, bóli, bóli. Onor ki ba? Añár fuare, añár nati siñor gorí falaiye. Añáre siñor gorí félaiye, añár fua. Onor iba ki? Añár kessú no bái. Onor ki somosya? Añár fua bo sára siñor gorí, añár gura, gura fua nuwa sátiri sá gor haçi félaiye, añár de dura. Gor gor gor. Onora zulum wagera gorer de ne? Onora rat táki no farer de ne? Sára duniyai fura bisar gan, Alikinor bisar gan gorí do añárare. Añára bacá te gúm zai no farir de. Sóiya, sóiya, bazi ókkol sóiya. Ei morkosor far mare, manúic ókkol górot táki no farer, haçer, marer, dórer, rep gorer, maa boin ókkol ar táki no fari, rut gañçot giyé de bazi ókkol sóiya. Onora obosta ki murubbi ókkol? Ji? Ji, ji, ji. Toi tuáñra endilla rut gañçot táko de hotákkal óiye? Aijja 3 din óiye. Onora zulum gorer de niki? Hontara zulum gorer de?